މި ޕްރޮގްރާމްގަ މި ބައިވެރިވަޑައިގަންނަވަނީ އަޅުގަނޑުގެ މި ވާތްފަރާތުން އިވެންޓް ކޯޑިނޭޓާ ފާތިމަތު ޖީހާނާ، ދެން އަދި އަޅުގަނޑުގެ ކަނާތްފަރާތުން އިވެންޓް އޯގަނައިޒާ މުޙައްމަދު، މާފުކުރައްވާ، މުޖްތަބާ އަބްދުﷲ. ވަރަށް ބޮޑަށް މަރުޙަބާ އިނގޭތޯ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ޕްރޮގްރާމްގެ ފަރާތުން. ކިހިނެއްތޯ ދެބޭފުޅުން؟ ވަރަށް ރަނގަޅު. ދެން މި ހަމަ އަޅުގަނޑު އެންމެ ފުރަތަމަ ސުވާލެއް ގޮތުން އަހާލާހިތްވަނީ މިފަދަ ބޮޑު ޝޯއެއް ނުވަތަ އެވޯޑް ނައިޓެއް ކުރިއަށް ދާއިރުގަ ކޮން ކޮން ގޮތަކަށްތޯ ތިބޭފުޅުން މިކަމާ ގުޅޭ އިތުރު ތައާރަފެއް އަޅުގަނޑަށް ދެއްވާ އިނގޭތޯ. މީގަ އަޅުގަނޑުމެން މި ގެންދަނީ 10 އަކުން 12 އަށް ފެބްރުއަރީ. މީގަ މި އިންނަނީ ދެ ބައެއް، އެއީ ވަކި ދެ ޝޯއެއް. މި ބޭކް އެންޑް ޑެލިކަސީ ޝޯއަކީ އަޅުގަނޑު އަބަދުވެސް މިދިޔަ ފާއިތުވެދިޔަ އަހަރުވެސް ބާއްވާފައިން ޝޯއެއް. ދެން މީ ތިންވަނަ އެޑިޝަން. މި ފަހަރު މީ ހާއްސަކޮށްފަ އާޓް. މީގެ އެޑިޝަންއަކަށް މި އިންނަނީވެސް އާޓް އެޑިޝަން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން މި ފަހަރު ޝޯ މި ބާއްވަނީވެސް މި އާޓް ގެލެރީގަ. ދެން މީ ހަމަ ލޯކަލް ކުދިންނަށް ހާއްސަކޮށް ބާއްވާ އެއްޗެއް ކޮންމެ އަހަރަކުވެސް، ހޯމް ބޭކާސް ޖޮއިން ކޮށް. ދެން ވޯލްޑް ކޭކް އާޓިސްޓްރީ އެވޯޑަކީ އަޅުގަނޑުމެން މި ފުރަތަމަ އަލަށް މި ރާއްޖޭގަ ބާއްވާ. އެއީ ދުނިޔޭގެ ކޮންމެ ގައުމެއްގަވެސް އިންނަ އެއްޗެއް. އޭގެ ފުރަތަމަ ޝޯ މި ރާއްޖޭގަ މި ބާއްވަނީ. މީގަ މި ޖޮއިން، މި ބައިވެރިވަނީ 38 ގައުމަކުން. އެއީ 264 ނޮމިނޭޓް، ދެން 65 އެވޯޑް. ދެން އަޅުން މި ހަމަގައިމުވެސް މި ކުރީ އަހަރުތަކާ މި އަހަރާ ވެސް ވަރަށް ތަފާތުތަކެއް ފެންނާނެ ގޮތަށް ތިބޭފުޅުންގެ މި ޕްލޭންގަ މި ވަނީ. ދެން ދި އާޓް އެޑިޝަން މި ޝޯގެ މައިގަނޑު މި މަޤްޞަދަކީ ކޮބައިތޯ؟ އަދި މި އަހަރުގެ މި އެޑިޝަންގަ ކުރީގެ އަހަރުތަކާ މި ތަފާތުވެގެންދާ ކަމަކީ ކޮބައިތޯ؟ މި އެޑިޝަންގަ ތަފާތަކަށް އިންނާނީ، މިފަހަރު ބޮޑަށް ބަލާނީ މި ކޭކް އާޓިސްޓުންގެ އާޓިސްޓްރީ ޓެލެންޓްތައް. އޭގެ ތެރޭގަ އަނެއް އެޑިބަލް އާޓް، ސްޕެޝަލީ އެޑިބަލް އާޓްގެ މި އަނެއް އެ ކުދިންގެ ހުނަރު ހަމަ ދައްކާލަދޭ ބައެއްގެ ގޮތުގަ މި އެޑިޝަން ހިމެނޭ. ދެން މި ކުރިއަށް އޮތް މި ވޯލްޑް ކޭކް އާޓިސްޓްރީ އެވޯޑްސްއަކީ މި ބައިނަލްއަގުވާމީ ފެންވަރުގެ މި ބޮޑު ހަރަކާތަކަށް ވާއިރު، މި އެވޯޑް ހަފްލާ ރާއްޖޭގަ ބޭއްވުމުގެ އެންމެ މުހިއްމު ކަމަކީ ހަމަގައިމުވެސް އަޅުމެންނަށް ވެސް ލިބިގެންދާނެ ވަރަށް ބޮޑު ޝަރަފެއް ދެއްތޯ މި؟ މި އަޅުގަނޑުގެ ވަރަށް މި ބޮޑު ޑްރީމެއް މި އަސްލު. ރާއްޖޭގެ ކުދިން ދުނިޔޭގެ މަޝްހޫރު މީހުންނާ އެއްކޮށް ސްޓޭޖަށް އަރާ އެ މީހުންނާ ބައްދަލުވެ، އެހެންވީމަ އެއީ ރާއްޖޭގެ ނަމަށްވެސް އަނެއްކޮށް މި އާޓިސްޓު، ރާއްޖޭގެ ތިބި މޮޅެތި ހުނަރުވެރި މީހުންގެ ހުނަރު ދައްކާލާ އެ ހުރިހާ ކަމަށް ދެބައި އެމީހުން އެކުވެގެން ކޮށްލެވޭ އެންމެ ފުރަތަމަ މަސައްކަތަށް. ދެން މިކަހަލަ ކަމެއްގަ ވަރަށް ގިނަ ބަޔަކު އުއްމީދު ކުރާނެ ދެއްތޯ ލިބޭނެ އިތުރު ފުރުސަތުތަކަށް. ކޮބާތޯ މި ދިވެހިންނަށް ނުވަތަ މީގެ ބައިވެރިވާ ފަރާތްތަކަށް ލިބިގެންދާނެ އިތުރު ފުރުސަތުތަކަކީ؟ މި އަނެއް އިންޓަނޭޝަނަލް އަނެއް ބައިވަރު އާޓިސްޓުންތަކެއް މި އަންނަނީ. އެހެންވީމަ އޭގެ ތެރޭގަ އެބޭފުޅުން މިކޮޅުގަ ބައެއް ވޯކްޝޮޕްތައް ވެސް ކުރިއަށް ދާނެ. އެހެންވީމަ ރާއްޖޭގަ ތިބި ކޭކް އާޓިސްޓުންނަށް އަނެއް ބައިވެރިވުމުގެ ފުރުސަތު ލިބޭނެ. މި އެހެންވީމަ އެ މި ބުނާ އާޓިސްޓުންނާ ރާއްޖޭގަ ތިބި ލޯކަލް އާޓިސްޓުންނާ ދެބައިމީހުންނަށް މި ކޮލަބަރޭޓް ކުރެވޭނެ ޕްލެޓްފޯމަކަށް ވެސް ވާނެ ދެއްތޯ މިކަހަލަ ޕްލެޓްފޯމް. މިހާރު އާނެ މި ބައިވެރިން މިކަމަށް ނަގާފަތޯ ވަނީ؟ ނޫނިޔާމަ މީގަ ބައިވެރިވުމަށްޓަކައި އިތުރު ބައިވެރިންނަށް ތިބޭފުޅުން ފުރުސަތުތަކެއް މި ހުޅުވާލައިފަ ވަނީ ކިހިނެއްތޯ؟ މިހާރު ވާނެ މި ވޯލްޑް އާޓިސްޓްރީ އެވޯޑް ހަމަ އެއްކޮށް އޭނދި ފައިނަލް ވެ ނިމިފަ. އެއީ އެވޯޑް ޝޯއަކީ އާއްމުކޮށް ކޮންމެ ގައުމެއްގަވެސް މި އޮންލައިން ބޭސްކޮށް ދާ އެއްޗެއް. އެހެން މިހާރު އެއީ ފައިނަލް ނިމިފައި. މި ދެން ކުރުނބާ ރިސޯޓް އަދި ނޭޝަނަލް އާޓް ގެލަރީގަ ބާއްވާ މި ހަރަކާތްތައް މި އާއްމުންނަށް ބަލާލުމުގެ ފުރުސަތު، ވަރަށް ގިނަ ބަޔަކު އުފެއްދާނެ ސުވާލެއް ދެއްތޯ މި، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މީގަ ބައިވެރިވެވޭނެތޯ، ބައިވެރިވާ ނަމަ ކިހިނެއްތޯ ހަދަން ޖެހޭނެ؟ މި އަނެއް އާޓް ގެލަރީގެ މި އިންނަ ލޯކަލް މި އަނެއް ކޭކް އެންޑް ބޭކަރީ ޝޯގަ ހަމަ އާއްމުންނަށް ހުޅުވާލެވިގެން ދާނެ ކޮންމެ ދުވަހަކު 2 އަކުން 11 ގަޑި ބަޔަށް، 10، 11 ދެ ދުވަހު. ދެން އަނެއް ކުރުނބާގަ މި އިންނަ އެވޯޑް ޝޯއަކީ އަނެއް އިންވައިޓީސް އޮންލީ. 10 އިން 11 ދެއްތޯ މި ކުރިއަށް މިދަނީ. ދެން އިތުރު ފީއެއް ނަގާނެތޯ؟ އަނެއް އެ މި ބަލާލުމަށް އެއްވެސް ފީއެއް ނުނަގާނެ. ހަމަ ގޮއްސަ އެ ކުދިންގެ ވޯކް ބަލާލާ އެ ހުރިހާ ކަމެއް އިންނާނެ ހަމަ ފްރީކޮށް. ދެން މި ހަމަގައިމުވެސް އިތުރު ކަންތައްތައް ތިބޭފުޅުން ފާހަގަކުރަން ހުންނާނެ ދެއްތޯ؟ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއްގެ ވާހަކަ މި ދެންމެ މި ހިއްސާކޮށްލީ. ހިއްސާކުރިއިރުގަ ދެން ނިންމާލަމުން ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުންވާ އިތުރު ކަމެއް އެބައޮތްތޯ؟ އަޅުގަނޑު އަދިވެސް ފާހަގަ ބޭނުންވަނީ މި ބޭކް އެންޑް ޑެލިކަސީ ޝޯގަ އަދިވެސް ފުރުސަތު އެބައިނޭ ދިވެހި އާޓިސްޓުންނަށް ޖޮއިން ކުރަން. އެހެންވީމަ ފެބްރުއަރީ ފަހަކާ ޖެހެންދެން ހަމަ ކޮންމެ އާޓިސްޓަކަށް ވެސް ހަމަ މީގެ ތެރޭގަ މި ކޮމްޕިޓިޝަނެއް އިންނާތީ ހަމަ ކޮމްޕިޓިޝަންގެ ހުރިހާ އެންމެންނަށް ވެސް އަދިވެސް ހަމަ ޖޮއިން ކުރެވޭ. މިކަހަލަ މި އަޅުން ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުންވަނީ މީ އިންޑިވިޖުއަލް މީހެއް އިނިޝިއޭޓް ކޮށްގެން އަނެއް މި ކުރިއަށް ގެންދާ އަނެއް ޕްރޮގްރާމެކޭ. އެހެންވީމަ މިކަހަލަ ޕްލެޓްފޯމެއް އަނެއް މި އިންޑިވިޖުއަލް މީހެއް ގެންދާއިރު ވަރަށް ބައިވަރު އެކި ފަރާތްތަކުގެ އެހީތެރިކަން ބޭނުންވޭ، ސްޕޮންސަރޝިޕާ އެއްޗެހި. އެހެންވީމަ މިހާރު އަދި މި އެކަށީގެންވާ އަނެއް އެކްސްޕޯޝަރެއް އެކަހަލަ ކަންކަމަކަށް ނުލިބޭ. އެހެންވީމަ ކުރިއަށް އޮތްތާގަ އަނެއް ލިބޭނެ ކަމަށް ވަރަށް އުއްމީދު ކުރަމޭ. ދެން އަޅުންވެސް އެދެނީ ހަމަ ތިބޭފުޅުން ތި ކުރައްވާ މަސައްކަތުގައި އިތުރު ކުރިއެރުމާ ކާމިޔާބު ލިބުން އިނގޭތޯ. ތިބޭފުޅުން ބޭނުންވާ ގޮތަށް މިފަދަ ޕްރޮގްރާމްތަކަށް ނުވަތަ ޝޯތައް ނުވަތަ އެވޯޑް ނައިޓްތައް ކުރިއަށް ގެންދިޔުމަކީ އަދި ކުރިއަށް ގެންދަން އިތުރަށް ހިތްވަރު ދިނުމަކީ ވެސް ހަމަ އަޅުމެން ވެސް އެދޭ ގޮތަކީ. އިނގޭތޯ. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ އަދިވެސް އެއްފަހަރު އަޅުގަނޑުމެންގެ ޕްރޮގްރާމްގަ ބައިވެރިވީތީ.